Jun q'olb'eb'il te junjun kye aye kchi ka'yila ti'j jun ka'yb'il tzlu'n, atzin ja'ne oktzin qo yolil kyi'j tech tz'ib' toj qyol Mam. Hoy vamos a hablar sobre alfabeto en idioma maya mam. Empecemos. El alfabeto. El alfabeto es un conjunto de letras que se usan para la escritura de un idioma. En mam hay 32 letras propias. Estas son. Vamos a conocer la pronunciación y cómo se escribe las letras en mam. A, B', Ch, Ch', E, I, J, K, K', Ky, Ky', L, M, N, O, P, Q, Q', R, S, T, T', Tx, Tx', Tz, Tz', U, W, X, Ẍ, Y, xwiniq'. Ayetzin tech tz'ib' toj qyol nchi oken qu'n toj junjun yol aye nchi yolin qu'n. Extzin qo ka'yil toj qyol, txolb'il tech yol. Aj txolb'il tech yol, atzan junjun k'loj tech yol n-ajb'en te tz'ib'il jun yol. At 32 kyb'aj tech tz'ib', aqetzin lu'. Qo oktzin kxel qq'ma'n tze'n tq'umajtz juntl majl. A, B', Ch, Ch', E, I, J, K, K', Ky, Ky', L, M, N, O, P, Q, Q', R, S, T, T', Tx, Tx', Tz, Tz', U, W, X, Ẍ, Y, xwiniq'. Extzin qo ka'yil kyi'j q'ajtzi. Las vocales son cinco. Jwe' kyb'et qe q'ajtzi. Ayeqetzin lu'n. A, E, I, O, U. Jwe' kyb'aj q'ajtzi. Qo oktzin qox meltz'aj juntl majl ka'yil kye tech q'aj ja' nti' qe q'ajtzi. Ayeqetzin lu'n. 27 kyb'aj tech q'aj. Las consonantes son 27. B', Ch, Ch', J, K, K', Ky, Ky', L, M, N, P, Q, Q', R, S, T, T', Tx, Tx', Tz, Tz', W, X, Ẍ, Y, xwiniq'. Qu'n ayetzin qetzin tech yol nchi oken qu'n tze'nku nqo yolan, moqa tkub' qtz'ib'an junjun txol yol. Ilxix ti'j tu'n tkyij lu'n toj qwi', qu'n mina, qa mina x-oken ayeqe lu'n, mina lay b'ant qtz'ib'an. Qo ka'yin ti'j junjun yol, qoxix kye ti'j A. Amj, corte, pronunciación a. B', b'ech, flor, pronunciación b'e. Ch, chej, caballo, pronunciación che. Ch', ch'el, chocoyo, pronunciación ch'e. E, echb'il, regla, pronunciación e, e. I, ijaj, semilla, pronunciación i. K, kjo'n, milpa, pronunciación ke. K', k'ul, monte, pronunciación k'e, k'e. Ky, kyaq, rojo, pronunciación kye, kye. Ky', ky'aq, pulga, pronunciación ky'e, ky'e. L, lunch, naranja, pronunciación le, le. M, max, mono, pronunciación me, me. N, noq', algodón, pronunciación ne, ne. O, oj, aguacate, pronunciación o, o. P, pakal, mariposa, pronunciación pe, pe. Q, qaq, seis, pronunciación qe, qe. Q', q'aq', fuego, pronunciación q'e, q'e. R, rit, oveja, pronunciación re, re. S, si', leña, pronunciación se. T, tata, papá, pronunciación te. T', t'ot, caracol, pronunciación t'e, t'e. Tx, txun, cal, pronunciación txe, txe. Tx', tx'ab'j, chicle, pronunciación tx'e, tx'e. Tz, tze', árbol, pronunciación tze, tze. Tz', tz'unun, colibrí, pronunciación tz'e, tz'e. U, uwj, collar, pronunciación u, u. W, wal, comer, pronunciación we, we. X, xyeb', peine, pronunciación xe. Ẍ, ẍkak, cafés, pronunciación ẍe, ẍe. Y, yol, palabra, pronunciación ye, ye. Xwiniq, o'x, achiote, pronunciación xwiniq, xwiniq. Chjonte tu'n amb'il. Estas son los abecedarios en idioma maya mam. Si se dan cuenta, todas las letras terminan con E. E, no importa, cualquier letra se pronuncia con la letra E. Esto ha sido un video del abecedario en idioma maya mam y muchas gracias.